Amasain hiche video ana ve jouse, Jesu minin kajana u salam kahin peuvin ahi. Tunia hi pasal, Pa Hemsat ahin, ama hi Kamphaijang a cheng ahi. Ji le cha jong anei tan, cha jong sagi lang anei tan. Ama hi Pathen thu a lunglut mi, Bible sim jing mi ahi jeh ahi. Tunia Bible asim dan chungchang thu thakhat kahin doh ding ahi. Hijeh chun amasapen in, ama jong Jesu minin chibai kahin bol in ahi. Amen. Tua hi, question khat le ni Bible nasimna a kon a hin na, kahin doh nom in. Hiche chu hileh aban ban a ina che ding nom tan keu den na. Amasapen a hi, nang hi, penthahna, na. Itia nanei a, na. Hichea kona chu Bible nahin sim pan hitam, ahilouleh ipi ti ham na. Hiche pa chu apenthahna chomcha. Hiche chu neocha khat nahin sei thei dem? Ole, kipa me. Tunia kihoulim thei jin na. Kei jong kahin lim in, phat pha eipeh uva Pathen kahin thangvah in na. Kei hi 1999 December na. Tarik 24 Christmas kipat ni jan ba lou a chun na. Hiche kum a chun Jesu Christa hi kahuhhingpu le kalengpa dingin kana kisan tai din. Kaga sei, kapenthah pu. Kipa me na, ama penthahna jong kicheh sah in na kimelchih le lai in na penthah nikho ho jong. Kipa me jing in, ahileh Bible nahin sim pan hi na. Itia nahin pan hitam chule beijat cover nabol tam? Hiche hi neokhat nahin sei ding ham? Kipa me, kana penthah jing vang chun na. Bible Genesis a pat a Revelation chan sim lha ding hi lung in jong kana gel pon na. Ken kana gel ti la chu keima lungtoh kituh tuh hi kana sim a chu Psalm kana bol a kana chepi na. Ahinla vangphat umtah in eiho, eimite sunga dinga pachat umtah, Pu Ripi Haokip na, Pa Paulin in Bible sim dan ho hi ana bol jin na. Hichea chun khatvei in eikou in, ama toh kakihoulim in ahileh, aman a Bible sim ho chu asei hi chu. Asei le, hichea chun kei jong lunglutna kanei na. Ama kona chu kei jong hin Bible hi Genesis a pat a Revelation chan hi sim lha jel jel ding ahi ti hi ama kona kapuipi ahi na. Tunin ama um hih jongleh, Pu Ripi Haokip hi na, kajana sangtah kapen. Ama jeh a hi, hiche Bible hi kahin sim pen ahi ti hi kahin sei nom ahi. Ahileh, kipa me jing in na. Mihem khat thi in, thi khat anol hi ma bang a na. Ti Bible in asei ma bang, mihem khat chu mihem khat a kona na, kitilkhou thei na, ti ho ahi. Kipa me jing in. Ahileh, Bible hi ichanpi hi cover nabol tam, beijat tobang hi cover nabol tam? Hitia nasim pan ham, ahilouleh nahet them tah hih jongleh nakipatna chu na, beijat mong mong nasim chai tam? Hiche chun. Bible hi kasei banga chu kahin sim pan kum ho chu kahe tapon. Kum vang chu phasah pi ana che tan na. Hijongleh Genesis a pat a Revelation chan kasim lha jel jel na hi, tu le tu chan geiya hi bel 32 chan hi na. Kana sim lha tai. Ti chu kahin sei lou nom ahi. Vei 32 vei na. Igamsung namsung uva Bible vei 32 vei sim jong hi kikha mama jing nalai ahi. Tunin Pa Hemsat in hiche hi vei 32 vei, hiche 66 book, hiche Bible hi asim chai tai ti jong hi neokhat bana themkhat kaga sei be in. Ahileh, hiche Bible nahin simna a kona hi ipi aphatchomna nahet be ham na, ti pa chu. Aum leh, neokhat nahin sei na ha. Aphatchomna chu atam mong mong e. Khatvei cover ibol a hi ihet lou ho hi na. Tilai a isimsa ho jong chu kihe lou. Ahivanga chu in vel sim tiu le Pathen houpina kichang a na. Agil dan hi, akisim chan in agil cheh cheh. Hetna thah thah akinei e ti hi kasim a konin kahe lou thei e. Nge, kipa um le na. Isim be, isim be ahileh, ahoina, ahoina, atuina, kimu be cheh, kimu be cheh, imitmo na jong kihe cheh ti hi dan hi na. Kipa um le jing in. Ahileh, Bible nasimna a kona hin, Bible quiz jong abol ji e ti hi akijah na. Hiche ho hi, ipi ti nabol a, ipi lunggel nanei a, nabol ham na, Bible quiz hi? Chang sini akhat, nahin sei thei ding le, nahin sei ding pa. Ale, kipa me. Ken Bible quiz kabol lona hi, kaminthanna ding le na, kakichoisangna ding a vang kabol ahi. Tulai hi computer khang ahi tan na, mobile smartphone jong atam tai na. Ahinla hiche khang, hiche khang ilhun phat uva hin kavet na le khang thah tamtah hi mobile a lunglut gam ta na. Hichi hi kavet le kapon le chu. Ya chu ken kabol dan pa chu le Bible hi khatvei ka bu su tiu le question hi khatvei kasim ji na. Hichi chu, hichi kasim lona pen chu ipi ham, kadoi le katup pen chu ipi ham ti le, inam sung uva hi, minu mipa na nunga ahi dia chu nungah gollhang khangthah ho, itilkhona dinga kabol le na. Ya cha ma ho chun, hichi question chu mu tiang vai le, hichi question chu Bible cha phet deu chu. Bible cha phet vai le chun, hichi question kasim a kon cha hoi a ladoh ham chi pa he. Ya hichi question answer aholna va chu Bible chu aphet va, aphet ke vai le. Hichi thangtom na a kon a question kasim na thangtom na a kon a chu Bible. Genesis a pana Revelation chan a sim ha jal jal ding pau chu na. Hichi tup na a chu hichi question hi kan bol lo na pen e. Ka bol lo na pen chu na. Chi chu. Kipa um le jing e. Ama hin Bible khat vei cover a bol si le hin Bible quiz khat vei vei a bol hi ti hi ma konin i ja vin kipa um ta hi. Ahile Bible quiz hi i chan mong mong vei, 32 hung hi tam ai lo le? Nan bol kei se mam? Si pa hi khat na ga sei de ha. Na sei thei de. Bol kei, bol ma ti yang chu um ni pu na. Ni chu i kipat, pat chu i kipat i jing na. Ahi la chun ka kisina kha chu piam te. Ka pin tha yo lai chun hi ta banga Bible sim de ina til kho anam han na. Hi le. Tu sa nga hi, am ta ka sim lo de chu ka kin cha ne. Ja ka sei banga chu pa ri pi a ku na chu na. Ka na he le ya chu ki yong hi bai ka kisa tho ta na. Ya chu hi yong le, na sim ho chun bai gei le yong chun pha lom na lai e, a ti ya chun na. Ki yong ki pan kai. Ni chi question ka sim lo na hi, khangtha tam ta in Bible hi Revelation a pan na, ka sei hi la e kha, Genesis a pan na Revelation chan a sim ha jal jal ding na. Ti pa hi tup na ja la he, chi question hi ha ta kan chi pi hi. Kipa um le na. Ahile hichi Bible quiz na bol hi prize ho hi first prize, second prize, third prize na go na mai lo le ipi ti na bol am na? Hichi ho hi la sponsor um ji am ai lo le nang a ku na na nei kham kham a chu na bol ji am? Hichi am hi khat mipi he thei ding anen sei thei ta. Oh, kipa me. Bible quiz ka bol na hin tu chan in sponsor bang ka nei pu na. Koi mai sponsor di am? Ahin la kiangko ka khui a na. Kiangko ka khui na ko na chu ka sum hi sang ni le ja ni pa hi prize ding a na. Ka koi do ju ya. Hichi chu prize a ka bol a na. Ka si mai in. Koi ma hi sponsor chu am pu na hin la. Ho bung sum la chu pa te ho nunga gu lo khat le ni yang chu, sponsor yang chu khat le ni prize hi tu pi chu a um na ma ho chu ngai na. Kipa thu ka sei. Kipa um le jing na. Ahile, tua hi nia khat ka doh be nom om la lai na. Tua Bible kiu kiu ahi po in hichi 66 books na. Chi mai mai hi lo gen. Tua hi seminary a jong Bible a sime ti ho jong hi jan na. Hichi hi hoi lai mun a na kai a i jan na simam na? Hi jang hi nia khat mipi het thei ding a na sei, in sei pi thei ding. A chi sa ku ma chun na, a gal masang jat ma chun, eiho Eli Salbung na, Salbung DTS a hin kana kai. Kum khat le ke lim di chat ta bang kana kai na. Ai mi bang chun a sang lang chu a kisim lou, mai chu ke lia ka sim lou ke ya chu na. BT i khat, BT se da, CTH se ti na, class mi pen pen. I chi bang chu kana chai tu kum. Ne tarik 10 na khat chun graduation kana kilai. Ti chu ka ga pu loi. Pang thei jing na. Ama hi insunga jong mipa chu le insung genthei tah hi jing jong le Pathen hatna sunga taona ta thu a, ajo chana Bible sim jing, china bana jong seminary a jong Pathen thu ga jil a, insung a graduate le khat ahi. Tunin nama dinga taona lama lungmon um mama khat ahi. Ahile, tua hi viewers ho, na, ave ho jouse a dinga hi. Mipi het thei dinga, chang khat chang ni, na sei nom le, khat kan pi e. Kipa me. Nam mite koma ka sei lo nom chu na. Tulai hi standard dung ja smartphone chei na kha ngai tai na. Ken question ka sim ho hi abang khat in phone a hol lo ji na. I chi pa vang chu ahi thei le, kibol da le ka ti. Ahi chu phone a i hol a hi le Bible kisim lo hi na. I chi Google su ha i hol tho pa hi. Abang chu di yui na chu, abang khat chu di lo hi. Ahi na question ka sim na chung chang a hi. Ngaidan chu kibang ji lo ahi na. Ken a di chana ka bol chu khat ding ang chu di mo thei na lai. Ke hin ni le thum hi ka ba na. Hiche vang hi min Neil jong le na, Neil jong le hin, hithei ponte na. Tia hi iti ho tabang ho kabol ahi. Ahin mihem hina jal a chu, question isem teng le, ngaidan kibah lou jeh a chu khen nung na, adih poi ngan ti thei. Hijongle hiche ho chu mihem ngaidan ahi na. Bible jong chu ngaidan kibang lou momo ahi na, khat chu ilah dan na, kibang lou ahi. Ken dih kasah chu nang dih nasah lou thei. Nangin dih nasah chu ken jong dih kasah lou. Hijongle question akisem teng le, asemnu asempa thu thua chu, nun ngai e ti pa chu, kaga seidoh nom ahi. Kipa um lheh jing e, pasat a kon in jong, lunggel ngaito tamtah ijauvin. Isei ma bang uva ama hi, kengkoh khui ahin, akengkoh khuina mun a, phat ong seh le Bible sim jing ahin, chule bana jong Bible 32 vel ho cover ahin bol ahitan, chule chungchon a Bible quiz, nungah gollhang hihen lang, koi hijongle ajao nom ho jouse a dinga jong, hiche asem jing in, hiche ho jouse hi, abana jong hi bol be ding, chepi be ding, hi ahi nalai in. Hia chu Pathen thu jong ajil in, hijongle cabin khat jong akisah in, hichea hi taona toh thua abol atoh jouse Pathen angsunga lhut jing mipa ahi. Hichun tunin eiho jousen jong, pasat abol atohna hoa kona jong, eiho jong neocha khat le ni a kona ikitilkhou uva, mabang hi kalsang seh bena inei theiu jongle, kipa umin. Tunin inam sung uva, igamsung uva jong, hitobang mipa Pathen lama, lhagao lama gunsuh tah inei jeh uvin, ama chunga jong ikipanau sangtah iphong uvin ahi. Tuni phat chomcha khat kaga kihou lhonin, kakihoulim lhon a hin, achaichan geiya hin veho jouse chunga jong kipa thu kahin phongin ahi. Pathen in pasat jong phatthei boh intin, mabana atohna jong, hijongle veho jouse jong Pathen in phatthei peh in.